မင်းရို့ အဂုလည်းတော့ အချေဘဝ ဝေး၊ မင်းရို့ ဇာသိဖို့လဲ ငါရို့အကြောင်းကို။ ဧသူက သိဖို့လား။ ဧသူက ဇာနာမည် ငါ မသိပါ။ ဧသူ post တစ်ချက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါနော်။ ဧသူ သိမလား။ ဧသူနန့် ကျွန်တော်ရို့ ရခိုင်သမ ယင်း Facebook မှာ တွဲနီပြီးကေ ရခိုင်ပြည် ဖျက်ဖို့ ကြံနီစွာ မင်း ရန်သူနန့် ရခိုင်ပြည်ကို ယင်းသူရို့ ရိုဟင်ဂျာပြည်ဆိုပြီး လုပ်ဖို့ ပြင်နီစွာ၊ ကြံနီစွာ သိလျက်သားနန့် ယင်းပိုင် နွားကျ ကျနီကတ်တေ ကောင်တိလို့ အဖို့ကောင်းလဲ။ ကိုယ့်လူမျိုးကို ဇာထားပါမဆို၊ အိုက bro အစ်ကိုကြီး bro သာ လူစားပါ အစ်ကိုကြီး။ ယင်းသူကို ခေါ်နီကတ်တေ ကောင်မ လူတိ ပြောလို့မကောင်း။ ကိုယ့်ရခိုင်တိုင်းရင်း ပိုင် ငါက မင်းရို့ ရခိုင်မကို ဆဲရေ။ ဇာဖြစ်လို့ ဆဲစွာ မင်း ဧချင့် သိလား။ ဇာဖြစ်လို့ ယင်းကောင်မကို ဆဲခစွာ ငါက၊ မင်း သိလား ဝေး။ မင်းက မသိဘဲနန့် ငါ့ပုံကို ယူပြီးကေ မင်း နောက်တစ်ခါ ငါ့ကို ဆဲနီရေ။ ငါရို့နန့် ယင်းကောင်မလေး ဇာဖြစ်လို့ ရန်ဖြစ်နီစွာ မင်း ပထမ ဧချင့် သိလား။ မင်းက မသိဘဲနန့် ငါ့ပုံကို ယူပြီးကေ မင်း ငါ့ကို ဆဲနီရေ။ မင်းမှာလည်း ဦးနှောက် မရှိလား ဝေး။ မြန်မာပြည်ဖွား တိုင်းရင်းသား ညီအစ်ကို မောင်နှမများ အကုန်လုံး မင်္ဂလာပါလို့ ကျွန်တော့်အနေနဲ့ နှုတ်ခွန်းဆက်သလိုက်ပါတယ်။ ဒီနေ့မှာတော့ ကိုယ်ဖော်တဲ့ဆေးကို ကိုယ်မစားနိုင်တဲ့အချိန်မှာ လူ့အခွင့်အရေးပါ၊ လူ့အခွင့်အရေးပါဆိုပြီးတော့ လာလာပြီးတော့ မအော်ကြနဲ့။ ဘာလို့လဲ။ ဒီမြေမှာ နေတဲ့ ငါလည်း မပြော၊ မင်းရို့ လူမျိုးကို မင်းရို့ အားပီး၊ ငါရို့နန့် တစ်ခုလည်း မဆိုင်။ ငါရို့ လူမျိုးကို ငါရို့ အားပီးကေ မင်းရို့မှာ ဇာဖြစ်လို့ စိတ်ထဲမှာ လောင်နီစွာလဲ။ ငါရို့ ခေါ်စွာကို ရိုဟင်ဂျာ ရိုဟင်ဂျာလို့ ခေါ်ကေ မင်းရို့မှာ အရှုံး ဇာဟိလဲ။ အာရကန်နိုင်ငံ ဆိုစွာ မင်းရို့နိုင်ငံလား ဝေး။ အာရကန်ပြည်၊ အာရကန်နိုင်ငံ ဆိုစွာ မင်းရို့နိုင်ငံလား။ ငါရို့နိုင်ငံ မဟုတ်လား။ မင်းရို့ တစ်ယောက်တည်း၊ မင်းရို့ တစ်မျိုးတည်း ပိုင်စွာ မြီလား ဝေး။ မင်းရို့ တစ်မျိုးတည်း ပိုင်စွာ နိုင်ငံလား။ အာရကန်နိုင်ငံ ရခိုင်နိုင်ငံ ဟုတ်လား ဝေး။ မင်းရို့မှာ သမိုင်းရှိလား၊ အာရကန်နိုင်ငံ ရခိုင်နိုင်ငံလို့ ရီးထားစွာ သမိုင်းရှိလား မင်းရို့မှာ ဝေး။ ငါရို့ ရာဇဝင် မသိကေလေ၊ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာ ရာဇဝင် မသိကေလေ တစ်ချက်ချေ သမိုင်း လေ့လာ၊ သမိုင်းကို လေ့လာကြည့်လိုက်။ ရိုဟင်ဂျာ ဆိုစွာ ဇာကနီ ရောက်လာလဲ ဧချင့် တစ်ချက်ချေ လေ့လာကြည့်လိုက်ပါလား မင်း။ မင်းရို့ အဂုလည်းတော့ အချေဘဝ ဝေး၊ မင်းရို့ ဇာသိဖို့လဲ ငါရို့အကြောင်းကို။ မင်းရို့ ဝေး ငါရို့အကြောင်းကို မသိဘဲနန့် ငါရို့ကို မဆဲကေ့လေ။ ငါက ဝေး ယင်းကောင်မကို ဆဲစွာ မင်းရို့ ရခိုင်တစ်မျိုးသားလုံးကို စော်ကားလား ငါ။ မင်းရို့ ရခိုင်တစ်မျိုးသားလုံးကို ဆဲခလား၊ မဆဲခလား။ ဧကေ မင်းလည်း ငါ့ကို ဆဲပါလား။ ငါ မှားကေ ငါ့ကို ဆဲ ဝေး။ ငါ မှားကေ ငါ့ကို ဆဲ။ တစ်မျိုးသားလုံးကို မဆဲကေ့လို့ ပြောချင်စွာ မင်း ကို။ ဟုတ်မလား ဝေး။ ပြောစွာကို တစ်ချက်ချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ မင်း လုပ်စွာတိ မှန်လား မှားလား တစ်ချက်ချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ အရာလည်း တစ်ခု ပြောရေ မင်း၊ ဇာလဲ သိလား။ ကိုယ့်လူမျိုးကို အားပီးရဖို့လား၊ မှားကေလည်း အားပီးရဖို့လား။ ကိုယ့်လူမျိုး၊ ဘာသာတူရေ၊ လူမျိုးလည်း တူရေ။ ယင်းသူ မှားကေ ယင်းသူကို အားပီးရဖို့လား ငါမှာ။ မှားကေ မှားလို့ ပြောရဖို့၊ အရာ မှန်ကေ မှန်လို့ ပြောရဖို့။ ဘာသာလည်း တူရေ၊ အမျိုးလည်း တူရေ။ ယင်းသူ မှားကေ မှန်လို့ ပြောရဖို့လား ငါမှာ။ ငါ ယင်းပိုင်လူ မဟုတ် ဝေး။ ဇာလူမျိုးမဆို၊ ငါရို့လူမျိုးထဲက ဆိုကေလည်း မှားကေ မှားလို့ ပြောဖို့၊ အရာ မှန်ကေ မှန်လို့ ပြောဖို့။ ဇာလူမျိုးမဆို ငါ့စိတ်ထဲမှာ ဝေး ယင်းပိုင် လူမျိုးမရှိ။ မင်း ရခိုင်ဖြစ်ဖြစ် ဇာလူမျိုးဖြစ်ဖြစ် ငါနန့် မဆိုင်။ မင်း မှားကေ မှားလို့ ပြောဖို့၊ အရာ မှန်ကေ မှန်လို့ ပြောဖို့။ အရာ မင်း ပြောစွာတိမှာ ဝေး တစ်ခုလည်း မှန်စွာ မရှိ၊ တစ်ခုလည်း မှန်စွာ မရှိ၊ မှားပဲ ရှိစွာ။ တစ်ချက်ချေ လေ့လာကြည့်လိုက်။ ကိုယ့် video လေးကို အထက်က ကြည့်လိုက်ပါလား၊ ပြန်လို့ ကြည့်လိုက်။ မင်း မှားလား မှန်လား မင်း သိလာဖို့၊ တစ်ချက်ချေ ကြည့်လိုက်။ ငါ မှားကေ ငါ့ကို ဆဲ၊ တစ်မျိုးသားလုံးကို မဆဲကေ့ ဝေး။ ဟုတ်မလား။ အရာ မင်းရို့ ဧချင့် ဇာဖြစ်လို့ ပူနီစွာလဲ။ အာရကန် ဆိုစွာ ငါရို့နိုင်ငံ၊ ရခိုင်နိုင်ငံ၊ ရခိုင်နိုင်ငံ။ အာရကန်နိုင်ငံ ငါရို့နိုင်ငံ၊ ဟုတ်လား ဝေး။ ငါရို့နိုင်ငံ မရှိလား။ ငါရို့မှာ နိုင်ငံ မရှိလား။ အာရကန်နိုင်ငံ မင်းရို့နိုင်ငံ ဆိုကေ ငါရို့နိုင်ငံ ဇာဟာလဲ။ အာရကန်နိုင်ငံ ငါရို့လည်း နိုင်ငံ မဟုတ်လား။ မင်းရို့ တစ်မျိုးသား ပိုင်စွာ နိုင်ငံလား။ ရခိုင်နိုင်ငံလတ် ဆိုစွာ အာရကန်နိုင်ငံ။ ဧပိုင် မပြောကေ့ပါ။